พากันสั่งสมไว้ สั่งสมบุญบารมีไว้ คนมีบุญไปทางใด แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งนั้นแหละ มันสิเจอเหตุการณ์คับขัน รถชน รถชนกัน รถมุ่นเบิด บี้บู้มุ่นเบิด แต่คนบ่เป็นหยังเด้ คนที่ถูก ล้อมไว้ คล้ายกับเฮาอยู่ในท่ามกลางของลูกโป่ง ซึ่งเหตุการณ์หลายๆอย่างนี่มันก็เกิดขึ้นกับผู้เป็นเอง เขาก็มาเว้าให้เฮาฟังมาก็หลายคนแล้ว แต่จั่งคือบักลำเพลิน บักลำเพลิน วงศกรบ่วะ แม่นบ่ โยคาวจรบ่บุ คือบักลำเพลินเห็นว่ารถชน ร่างกายมันบุออกจากรถมาได้จั่งใด สวนกันนี่ รถชนกันแบบนี้ แต่มันทะลุออกมาจากรถได้ นั่นแหละ เป็นหยังที่อัศจรรย์ เฮาว่าเป็นหยังที่อัศจรรย์ พวกเฮาบ่ฮู้จัก แต่สำหรับพวกฮู้จักอยู่แล้วว่าบ่อัศจรรย์ เป็นธรรมดา มัคคะสิทธิฌาน สิหุ้มมันไว้ หุ้มมันไว้ บุออกมา สมควรที่เสียชีวิต แต่ว่าบ่เสียพวกนี้ บาดเจ็บนิดหน่อย ถ้าว่าบาดเจ็บนี่ นั่นแหละคือตาย แต่มันคนบ่มีบุญบารมีที่ตัวเองมาสั่งสมไว้ จักบ่ล่ะ อีกหนึ่งก็ บักปาล์ม บักปาล์ม บักปาล์มอ้วน ลูกอีอันตาสกปรกน่ะนะ ตาหยังก็คือ ตามักเลาะมักแวะอิหยังนะ อีตาอันหัวสกปรก หัวบ่ซัก นั่นแหล้ว รถชนกันสามคันเนาะ สามคัน มันอยู่กลาง บี้บู้มุ่นเบิด แต่ว่ามันบ่เป็นหยังเลยแหม มันบ่มีอิหยังเด้ หลวงพ่อช่วยด้วย จั่งซั่นแหล้ว แต่ว่ามันก็มาปฏิบัติฝึกหัดภาวนาอยู่นี่ เป็นปีแล้วละ 2 ปีแล้วมั้งเนาะ จั่งซั่นแหละ ที่จริงคือขั้นนั้นคือขั้นต้องเสียชีวิตเด้ แต่ว่าด้วยบุญของมันเอง บารมีมันเอง ที่มันสั่งสมไว้มันเอง รถนี่คือเอาถิ่ม คนรอด ในมื้อนั้น มันก็ตั้งใจมาหาหลวงพ่ออยู่แล้ว มาวัดนี่แหละ มันก็บอกให้พรเอารถมาให้ เปลี่ยนใหม่ มันก็ขับมาเองอีกคือเก่า จนมาฮอดพี้ มันก็มาอยู่นี่บักโดนพุ้น นั่นเหลือแต่อันที่มันปากเบี้ยวอยู่เดี๋ยวนี้ ก็เหลือแต่อกุศลกรรมเก่าของมันเอง รับมั่งนิดหน่อย อันนั้นก็เลยนิดหน่อย อันนั้นเป็นของหลีกบ่ได้ ก็ต้องรับนั่นแหละ เป็นธรรมดา เป็นส่ำนั้นแหละ น้อยๆนั่นแหละ นั่นแหละจั่งว่า หลายอย่างที่พวกเฮารอดหรือแคล้วคลาดปลอดภัย ก็เพราะว่าอาศัยบุญเจ้าเองเด้ บ่มีผู้ใดมา ถ้าว่ามีเทพเทวดาอินทร์พรหมรักษาบ่ มี แต่ว่าสิรักษาตอนที่เฮามีการนึกถึง จักบ่นี่ การนึกถึงพระพุทธเจ้ามั่ง นึกถึงบทธรรมที่ตัวเองปฏิบัติมั่ง คือการเข้าทรงฌานนี่แหละธรรม จักบ่ล่ะ แล้วก็นึกถึงพระสงฆ์ผู้เคารพนับถือ ในการนึกทั้งสามอย่างที่ว่านี่ พุทธธรรมสงฆ์นี่ ก็เรียกว่าจิตมันตั้งมั่น มันเป็นหนึ่ง เป็นเอกัคคตาจิต เป็นฌานเด้นั่น เรียกว่าองค์ฌานนั่นแหละ รักษาพวกเจ้า นั่นแหละ พวกนั้นเขาก็เรียกว่า มาเองโดยความเร็วความไวของพวกนั้นเนาะ ของพวกเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเนี่ย มันจะเข้าเพิบทันทีเลย ก็อาศัยจิตที่ตั้งมั่น จิตที่เป็นหนึ่ง จิตที่ประกอบด้วยคุณของพระรัตนตรัยที่นึกถึงนั่นเอง นั่นแหละ ที่จริงให้เพิ่นมาคุ้มครองอยู่ว่าบ่ เฮาเฮ็ดเอง จักบ่ล่ะ เฮาก็ต้องอาศัยตัวนั้นเป็นความตั้งมั่น เป็นความตั้งมั่นของจิต จิตเป็นหนึ่ง สิบ่ฟุ้งซ่าน สิบ่หวาดกลัว สิบ่ย้าน จักบ่นี่ นึกถึงหลวงพ่อปุ๊บนี่มันก็ตั้งมั่นเป็นหนึ่งโลด มันหลายคนอยู่เด้ล่ะ นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งก็คือบุญบารมีหรือการสั่งสมต่างๆ ก็เคย ปุพเพจกตปุญญตา บุญที่เคยทำไว้ในกาลก่อน มันถึงเวลาสิมาหากัน มันก็มาเด้ อีหยังล่ะ นั่นน่ะอยู่ดอนไหลนะ หลวงพี่หยังวะ มาจากเลบานอนบ่ อิสราเอลเนาะ เจมส์ เจมส์ ที่เจมส์ มันก็ฟังธรรมหลวงพ่ออยู่นั่นล่ะ ฟังบ่ได้โดนเด้ 2-3 เดือนนี่แหละ มันไปเมืองนอกเนาะ มันก็ฝันว่าหลวงพ่อเนี่ยไปดึงเอามันหนีออกมา หลังจาก แต่มันก็หนีออกมาอีหลีแบบความฝัน หากบ่มีหลวงพ่อไปดึงเด้ นี่แหละเอิ้นว่าบุญสัมพันธ์ ที่เคยสร้างไว้ร่วมกัน ถึงเวลาสิมาสร้างต่อ จังซี้นา ออกมา แล้วพวกนั้นเขาก็จับเขาไปเป็นตัวประกันในกลุ่มฮามาสนั่นบ่ มันกลับมาประเทศไทยแล้วมันมานี่เลย แล้วบวชอยู่เท่าเดี๋ยวนี้ตั๊ว อยู่ดอนไร่นั่นแหละ เดี๋ยวนี้แหละ หลวงพี่เกม จังซั่นแล้ว นี่แหละจังว่า คนที่ สั่งสมบุญบารมีไว้แล้วนั่น เมื่อถึงคราวตายก็บ่ตายเด้ จักว่าล่ะ แต่ว่าคือมันต่อเอาในชาตินี้นำ คือมันต่อเอาไว้ชาตินี้ ชาติที่แล้วมีอยู่ แต่ว่าเขามาต่อของเก่าเขา อยากบอก มันก็เลยเป็นการพอกพูนขึ้น ถึงเวลานี้มึงต้องตาย บัดนี้ เขาเลยเอิ้นว่าทำบุญหนีบาปก็ได้ ทำบุญหนีอกุศลกรรมเก่าก็ได้ เอิ้นว่าจังซั่น จังเข้าใจง่ายนะ คือบักลำเพิ่นจังซี้ ถ้ามันบ่ต่อของเก่ามัน มันตายเด้ จักว่าล่ะ นั่นแหละ บักปาล์มคือกัน แต่บ่ต่อของเก่าก็ตายคือกันนี่ หลวงพี่เกมมื้อนี่ เขาฆ่าตายอยู่ในกลุ่มนั้นแล้ว กลุ่มที่เขาจับไปกลุ่มเดียวกันกับมัน ตายเด้ ว่าคนไทยที่ถือส่งกระดูกมา นั่นแหละ กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ กลุ่มฮามาส เว้าเรื่องจริงๆ โลดเด้ บ่ได้ยกนิทานไกลเด้ นิทานไกลนั่นแหละ จังซั่นแหละ ถึงว่าพวกเฮาจะประมาท แล้วก็เมืองไทยนี่ ประเทศไทยเฮานี่ เพราะว่าหยัง เฮาคือแคล้วคลาดปลอดภัยจากหลายๆ อย่าง สงครามมีมาตลอด แต่ว่าเฮาบ่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของไผ แม่นบ่ล่ะ ก็ด้วยอำนาจ ของทุกคนนี่แหละ ที่ให้ทาน รักษาศีล ภาวนา สวดมนต์ อุทิศบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่เทพเทวดา เทวารักษ์ทั้งหลาย พระสยามเทวาธิราช กับพวกรักษาคนปฏิบัติธรรมนั่นแหละ รักษาแผ่นดินนี้จังซี้นะ มันก็เลยแคล้วคลาดปลอดภัย สงครามโลกครั้งที่ 2 เขาถิ่มระเบิดใหญ่ลงสองลูก บ่แตกจังซี้ก็มี เห็นบ่นะ ในยุคนั้นช่วงนั้น หลวงปู่มั่น หลวงปู่บัว หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่จวน มีแต่พ่อแม่ครูอาจารย์รุ่นใหญ่ๆ รุ่นเนาะ จังซั่นแล้ว มันก็บ่แตก ตกลงหน้าถ้ำเพิ่นคักเลยเด้ ดงหม้อทอง หลวงปู่จวนนี่ บ่แตก ลูกบักใหญ่พุ้นเด้นั่นน่ะ โอ้ย ถ้าแตกก็ตายเบิดแล้วบัด ธรรมดาบ่ บ่แม่นระเบิดนิดหน่อยซ้ำอันนี้เด้ ใหญ่กว่าถังแดงพุ้นตั๊ว ใหญ่กว่าถังน้ำมันอันนั้น 200 ลิตรพุ้นน่ะ นั่นแหละ ตกลงตามแม่น้ำเจ้าพระยาแน่นั่นนี่แน่ สมัยนั้น นั่นแหละ เพราะว่าอำนาจของคนมีศีลธรรม ทุกๆ คนนั่นแหละ ยิ่งมีมาก ยิ่งปกป้องขอบเขตที่เจ้าของอยู่ได้ ขอบเขตก็คือประเทศนี่แหละ เป็นจังซั่น แล้วพวกเฮาจึงบอกว่าตกมาอยู่นี่ ก็เพราะว่าการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน จึงมาอยู่ในประเทศอันสมควร ปฏิรูปเทสวาโส จะ นี่หมายถึงว่าอยู่ในประเทศอันสมควร สมควรแก่บุญที่ตัวเองเฮ็ดไว้ สมควรแก่บารมีที่ตัวเองเฮ็ดไว้เด้ เฮาจังแคล้วคลาดปลอดภัยมาตลอด แล้วก็อีหยังอีก สงครามเฮาก็ผ่านพ้นมาได้ตลอด บ่ได้ตายมุ่น บ่แม่นมุ่นเบิดเมืองเหมือนเขา เนาะ ของเขาเบิ่งเอาโลด ผู้ใดเบิ่งข่าว มุ่นเบิดเมืองเอาโลด จักสิไปปลูกผักปลูกหญ้าทางใดกิน ทะเลทรงทะเลทรายไปซ้ำบัดนี้ ปลูกของก็ยากๆ น้ำก็หายากๆ รบกันแต่ละครั้งแต่ละครา นั่นแหละ พวกใดสั่งสมบุญไว้ เคยกระทำบุญกรรมร่วมกันมา ธาตุดี หรือธาตุแห่งสิ่ง ธาตุที่เป็นกุศล ไหลเข้าสู่ธาตุที่เป็นบุญกุศลแก่กัน ธาตุที่เป็นธาตุเสีย เคยทำความสมรู้ร่วมคิดในกัน คำว่าเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นทายาท เผ่าพันธุ์ก็หมายถึงว่าคนกลุ่มนั้น เรามีกรรมเป็นทายาท ก็คือการสมรู้ร่วมคิด ในความคิดเห็นเดียวกัน คิดเหมือนกัน พูดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน นั่นแหละ ธาตุเสียก็ไหลเข้าไปสู่ธาตุเสีย ทุกๆ คนเคยเกิดผ่านในพุทธศาสนามาแล้วเด้ บางคนก็ไล่พระพุทธเจ้า บางจำพวกก็ไล่พระปัจเจกพุทธเจ้า เผาอุแอ่งน้ำ ทุบแอ่งน้ำพระเจ้าถิ่ม ไล่จูด เผา กุฏิวิหารต่างๆ ใส่ร้ายป้ายสี นี่บัดนี้ ก็ถืกกวาดไปจังซั่น กวาดนี่บ่แม่นผู้อื่นกวาดเด้ การกระทำโดยกรรมของตัวเองเด้ เป็นตัวดึงดูดกันไปเอง เข้าใจบ่ล่ะ บ่มีพระเจ้าดลบันดาลเด้ บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล บ่มีผู้ใดมาเป็นเจ้ากรรมอิหยังให้เฮาเด้ เฮาเด้ เป็นผู้เฮ็ดเอง จักว่าล่ะ ผู้นั้นผู้นี้ดลบันดาลกรรมดีให้ กรรมเลวให้ บ่แม่น เฮาเฮ็ดเองเบิด โดยความสมรู้ร่วมคิด ด้วยการกระทำร่วมกัน คือพวกเฮาเดี๋ยวนี้มากระทำกรรมร่วมกัน แต่ว่าเป็นกุศลกรรม พวกเฮาจึงดึงดูดมาหากันเอง มันสิเป็นจังซั่น เมื่อถึงเวลามันก็มาเองล่ะ ตะกี้บ่ฮู้จัก บ่มีผู้ใดฮู้จักอนาคตล่วงหน้าดอก บ่มีไผฮู้จักว่าสิมานั่งฟังหลวงพ่อบรรยายธรรมอยู่เดี๋ยวนี้ เคทีมันมาแต่ 2 ปีแล้วเด้ เคทีก็เลยถึงเวลามามันก็ดึงดูดญาติพี่น้องมาอีก แม่นบ่ล่ะ ก็เพราะว่าเคยทำกรรมบุญกรรมร่วมกัน มันก็ดึงดูดกันมาจังซี่ มันบ่ได้คิดได้ว่ามันสิมาจังซี่ ไผก็ดีเนาะ นั่นแหละ จึงบอกว่าพวกเฮานั้นสร้างเหตุไว้ให้ดีที่สุดเถอะ เหตุก็คือคิดดี คิดดี คิดอยากให้ทาน คิดอยากฟังธรรม คิดอยากฝึกภาวนา อันนั้นอันนี้ คิดอยากเฮ็ดกรรมฐานแบบนั้นแบบนี้เด้ นี่เอิ้นว่าเหตุ ส่วนผลมันก็เกิดจากเหตุที่เฮาเฮ็ดไปนั่นแหละ สร้างสั่งสมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สุดท้ายแล้วแม่นบ่อยาก ถึง มันก็ถึงนิพพาน แม่นบ่ล่ะ ถ้าผู้อยากเร่งรัดตัวเองก็ตัดสินใจถิ่มครอบครัวเลย บ่ว่าหญิงบ่ว่าชาย มาเร่งรัดตัวเองเอาเลย ได้ทั้งนั้น บ่ได้เลือกเพศ บ่ได้เลือกประเทศ แล้วบ่เลือกศาสนาพร้อมเด้ หลายศาสนาอยู่เด้ มาฝึกอยู่นำนี่ ต่างประเทศพวกนี้ เห็นบ่ล่ะ ถึงเวลามามันก็มา หลายศาสนาอยู่เด้อ นั่นเป็นเรื่องของอัตตาตัวตน เป็นเรื่องของลักษณะว่าคนนี้อยู่ประเทศนี้ คนนี้ศาสนานี้ซื่อๆ เด้ แต่ความจริงคือธรรม ความจริงของชีวิต ความจริงทุกๆ คน มีความปรารถนาเสมอกัน เหมือนกัน ทุกคนปรารถนาความสุข ความสมหวัง ความสะดวก ความสบาย ความอยู่ดีกินดี ความบ่อยาก คือบ่อยากต้องการสงคราม บ่มีผู้ใดต้องการสงคราม บ่มีผู้ใดต้องการน้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินถล่ม ฟ้าผ่า พายุเกิดขึ้น เชื้อโรค บ่มี นี่คือธรรม คือความจริงของทุกคน จิตใต้สำนึกของทุกคนมีแบบนี้เบิด ผู้ใดก็ปรารถนาสิ่งเหล่านี้เบิด แต่ว่าด้วยกรรม แม่นบ่ล่ะ คือการกระทำ ผู้ใดทำกรรมดี ธาตุดีก็ไหลเข้าสู่ธาตุดี ผู้ใดทำกรรมเลว ธาตุเสียก็ไหลเข้าสู่ธาตุเสีย ไหลเป็นกลุ่มเป็นก้อนเข้าไปหากัน ตายกันเป็นกลุ่มๆ ตายกันเป็นก้อน ๆ ตายกันเป็นหมู่ๆ นั่นแหละ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นทายาท เฮาเฮ็ดอันใดไว้ก็ซ่าง เฮาต้องได้รับผลของกรรมที่เฮากระทำไว้ หรือเอิ้นว่าทายาทกรรม ทายาทของเจ้าของเองที่ตัวเองเฮ็ดไว้เอง ซั่นแหละ เบิ่งเขาแยกเด้ เบิ่งกรรมมันแยกจัดสรรออกไป เอธิโอเปียเนาะ เห็นบ่ พวกเอธิโอเปียทั้งหลายนี่ เขาก็แยกไปอยู่ส่วนเขาเด้ อดอยากแห้งแล้ง ทั้งๆ ที่อยู่ในเขตที่สมบูรณ์เนาะ เขตลุ่มแม่น้ำอเมซอนต่างๆ นั่นนะ อาหารการอยู่การกินดีๆ เด้ แต่ว่าเขาเฮ็ดกินบ่เป็น แม่นบ่ล่ะ ดินเขาก็ดี เป็นตาปลูกนั่นปลูกนี่ ว่าให้เว้าอิหยังกันนี่ สองคนนี่แหม ตามันเห็น มันเป็นหยัง เป็นหยัง แล้วมึงเว้ากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย สุดคนกูก็เศร้าเลยเนี่ย มึงเว้าหาสแตกอีหยัง ถ้ามาหากันเป็นโลดอันเรื่องเล่นๆ นี่ กับเวลาแค่ไปเฮ็ดปากเบี้ยวๆ เบ้อๆ บักใหญ่ๆ นั่น เฮ็ดเพลงตุกตักตุกตัก 50 เบิดแล้ว โอ้ย ดูเป็นตาสั่งหลายก็เลยเนาะ สูคือว่าอยู่แยกกันห่างๆ กันนี่ นั่งก้มหน้าไว้อย่าเว้ากัน พวกหีเขี้ยวแล้วมึงเฒ่าหมดแล้วก็เลยเนาะ คนละศูนย์เลยว่า ตาสั่งแต่มาหากันนี่ จังมันแม่นอีหยังเด้อันเหม็นนี่ เว้ากันโลดยามเช้าคือกัน ปุ้มปิ้มปุ้มปิ้มแต่พวกเขานั่นแหละ โอ้ย อีห่าเอ้ย ทั้งสองห่านี่แหละ นั่นแหละ ถึงว่าพวกเฮามาเร่งสั่งสมกันไป เฮาสั่งสมบุญบารมีไปเลย ไปเลย กับบุญบารมีทั้งหลายนั่นที่ตัวเองเฮ็ดเองได้ ปกป้องคุ้มครองตัวเอง บ่แม่นผู้อื่นเด้ ที่เทวดาเขาปกป้องคุ้มครอง เพราะว่าหยัง เขาก็อาศัยการสวดมนต์ภาวนาของเฮา อาศัยการให้ทานของเฮา แล้วเฮาก็อุทิศบุญให้เขา เมื่อใดก็ช่างที่จิตเฮาสงบ เขาหังมาเอง บ่ได้ไปเอิ้น บ่ได้ขอร้อง บ่ได้อ้อนวอนพร้อม ก็มีอยู่เรื่องเทวดาปกปักรักษา แม่นบ่ล่ะ คือมหาชนก มหาชนกตกน้ำ ลอยน้ำอยู่ถึง 7 มื้อ ก็นึกถึงบุญบารมีพุ่นเด้ บ่ได้เอิ้นไผมาซอยเด้นั่น บ่ได้เอิ้นให้เทวดาอินทร์พรหมทั้งใดมาซอยเด้นี่นะ บ้วนปากของเจ้าของเอง สมาทานศีล 8 ด้วยตนเอง นึกถึงบุญบารมีอันเก่าที่เคยสร้างมา นั่นแหล้ว ด้วยสัจจะ ด้วยความจริงบัดนี้ จนสลบลงไปนะ นางอัน ผีเสื้อสมุทรอยู่แถวนั้นแหละ ฮ้อนฮนอยู่บ่ได้ พระอินทร์ก็เล็งแล้ว เล็งเบิ่งแล้ว เอ้า บุญมันสะเทือนขึ้นไป เห็นบ่ แสงแห่งบุญมันสะเทือน เอ้า คนดี คนสร้างบารมี คนมีบุญตัวนี้ได้รับความเดือดร้อน ก็มีคำสั่งให้นางผีเสื้อสมุทรแถวนั้นแหละ ไปเบิ่งเถอะแม่ มึงสินิ่งเดียวดายได้จังใด ก็ลงไปเบิ่งนะ ก็แหละ จังว่าจังได้อุ้มกันขึ้นไปนะ ไปอุ้มกันไปสู่จุดหมายเมืองทิมิลา นี่ก็คือตัวอย่างหนึ่ง พระพาหิยะ รุจิริยะ หมู่นี้ เกิดเป็นเศรษฐี ลูกเศรษฐี มีสมบัติตั้งเท่าใดเยอะแยะ ไปเล่นน้ำ พลาดตกน้ำที่หลุดออกไปจากตาข่าย ปลาใหญ่คาบกลืนกินเข้าไปในท้อง ทั้งๆที่บ่จักหยังเด้ ทั้งๆที่เป็นเด็กน้อยเด้นั่นนะ นั่นแหละ แต่ว่านั่นแหละเอิ้นว่าบุญเขามาหุ้มไว้ เขาไปตกอยู่ในท้องปลา เหมือนกับนอนอยู่ในเตียงนุ่ม ๆ นอนอยู่ในที่หนึ่งนุ่มๆ มีเครื่องหุ้มไว้ พูนไหลไปสู่เมืองหยังล่ะ ทางเมืองของเพิ่นอยู่พาราณสี ก็ไหลมาตกสู่เมืองราชคฤห์หยังนี่แหละ นั่นแหละ ปลามันตัวใหญ่ บัดนี้มันไผสิซื้อได้ เขาขายตั้ง 1,000 หนึ่ง ก็เศรษฐีอีก บ่มีลูก ไปซื้อมาก็ผ่าท้องปลาออก เอาปลามาคั่วนั่นแหละ คั่วปลาออกมา เอาเด็กน้อยนอนอยู่ในหั่น ผ่าได้เด็กน้อยออกมา ยิ้มใส่เซยอยู่หั่นแหล้ว จั่งซั้นแหล้ว บ่ได้เจ็บได้ปวด เห็นบ่ เพราะว่ามัคคะสิทธิฌาน บุญบารมีอันใดที่ตัวเองกระทำเอาไว้เอง ปกป้องคุ้มครองตนเอง ที่โบราณอีสานเฮาเว้าไว้ คนมีบุญตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ ก็แบบนั้นแหละ เขาเจ้าก็สั่งสมไป เขาเจ้าบ่ฮู้ดอกว่าเขาเจ้าสิได้นิพพานหรือบ่ได้นิพพาน เขาเจ้าบ่รู้เด้ แต่ว่าเขาเจ้าสร้างแต่ความดีไปเรื่อยๆ เหมือนกับเฮากินข้าว เฮาก็บ่รู้คือกันเด้ว่าเฮาสิอิ่มคำที่เท่าใด แม่นบ่ บ่มีผู้ใดนับไว้ดอก กูสิอิ่มคำที่ 20 กูสิอิ่มคำที่เจ็ด คำที่แปด บ่มีผู้ใดนับไว้เด้ กินไปเรื่อย กินไปเรื่อย บาดอิ่ม บาดพอ พอเองเนาะ นี่ก็เหมือนกัน เพิ่นก็บ่ได้คาดคิดว่าเพิ่นสิเข้าถึงนิพพานในชาตินี้เหมือนกัน ท่านแล้ว อยู่มา มาอยู่เมือง ราชคฤห์ สองผัวเมียเศรษฐีตระกูลนี้ก็บ่มีลูก เลี้ยงไว้เป็นลูก ต่อมาการค้าขายไปเห็น เอ้า มันก็คือลูกเศรษฐีตระกูลนั่นแท้ ไปบอกกัน แล้วก็บัดนี้ทางลูก ทางเมืองพาราณสีอันนั้น ที่ลูกตกมาแล้วก็มาเบิ่งก็ เอ้า ลูกข่อยเด้อ แย่งกัน ผิดเถียงกัน พอดีพระราชาก็มาบอก เลี้ยงกันผู้ละเดือนเอา เปลี่ยนกัน ก็เลยเป็นลูกเศรษฐีสองตระกูล นั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นทำบุญไว้ เห็นบ่ เดือนนี้ไปอยู่นำผู้นี้ เดือนนี้มาอยู่นำตระกูลนี้ อายุขึ้น 16 ปีก็ เขาเจ้าก็หาเมียให้ เมื่อเขาเจ้าหาเมียให้ อยู่กับเมีย เมียผู้นั้นก็ตาย ผู้นี้ก็ตาย เอาผู้ใดมาผู้นั้นก็ตาย ก็มีลูกมีเต้าอยู่ดอก จนอายุถึง 80 ปี เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิต ได้ยินได้ฟังธรรมพุทธเจ้าได้บาดนี้ พุทธเจ้าก็ส่วนมากก็อยู่เมืองราชคฤห์เสียมากกว่าเนาะ จั่งซั้นแล้ว แสดงธรรม ไปเลย เลยบวช ขอลูกบวช ลูกก็ให้บวช 80 ปีแล้ว บวชแล้วบ่นาน เพียงแค่อาทิตย์เดียวหนึ่งก็บรรลุพระอรหันต์ หลังจากบรรลุพระอรหันต์แล้ว มีชีวิตยืนยาวไปอีก 80 ปี มีพระองค์นี่แหละอายุยืนกว่าหมู่ 160 ปี จักว่าล่ะ จั่งซั่นแหละ เขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิได้นิพพานหรือบ่ได้ เขาเจ้าก็บ่ฮู้ เมื่อถึงเวลามันเนี่ย ก็ดึงดูดเข้าไปหา เข้าสู่ธรรมะพุทธเจ้า พุทธเจ้าแสดงธรรม เกิดความสลดสังเวชใจตัวเอง เข้าไปบวช นี่แหละ พวกเฮาก็เหมือนกัน เฮ็ดไป แต่ผู้ใดอยากเร่งรัดตัวเองก็ตัดใจ ตัดความอาลัย ตัดความข้องเกี่ยว หรือว่าตัดการเห็นจากตาซะก่อน ตัดการได้ยินจากหู จากญาติพี่น้อง ผัวเมีย ลูกเต้าเหล่าหลานซะก่อน แต่ความอาลัยอยู่ภายในใจ ในใจมันมีอยู่ จักว่าล่ะ แต่ก็มีวิธีฝึก เพื่อให้ลืมสัญญา เพื่อให้ดับสัญญา เพื่อบ่ให้ ตัดปลิโพธหรือความกังวลต่างๆออก นั่นแหละ ก็โดยอานาปานสตินั่นแหละ ดับสัญญาได้ก็ดี ที่พุทธเจ้าเพิ่นปฏิบัติมาเป็นเวลาตั้ง 6 ปี บาดสิตรัสรู้ก็ตรัสรู้โดยวิธีของการรู้ลมหายใจ ตรัสรู้แล้วเห็นปฏิจจสมุปบาท ความเกิดดับ และความสืบต่อ ของจิต คือความคิด เห็นความคิด คิดสิ่งนี้ มีอารมณ์กับสิ่งนี้ อ๋อ ภพเกิดแบบนี้หั่น เป็นไปโดยความแบบนี้ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมีนะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง นั่น อิมัสมิงสติหิ อิทังโหติ เพราะสิ่งนี้มี เพราะเฮาคิดค้นสัญญา เก่าๆขึ้นมา คนเฮาคิดถึง บ่คิดถึงอนาคตดอก โอ้ ผู้ใดคิดถึงอนาคตได้ มันบ่ทันได้เกิด มันทันได้มีความจำ แม่นบ่ ส่วนมากก็คือคิดถึงอดีต เรื่องเก่าๆ กรรมเก่าๆ อารมณ์เก่าๆ แล้วก็มาปรุงแต่งใหม่ ปรุงแต่งเพื่อให้แบบ อยากได้แบบนั้น อยากเป็นแบบนี้ ไหลไปเรื่อย อารมณ์ก็ก่อเกิดไปนำความคิด นั่น อ๋อ ภพเกิดแบบนี้นี่เอง ถ้าหยุดคิดได้ นั่น ถ้าหยุดคิดได้นี่ อิมัสสุปปาทา นิรุชฌติเด้ บัดนี้ ถ้าหยุดคิดได้ คือการหยุดคิดนี่ ต้องบ่นำเรื่องเก่าๆมาคิด บ่มีความคิดนึกปรุงแต่ง นี่ ปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร อเนญชาภิสังขาร บ่คิดสิ่งใดเลยสักสิ่งสักอย่าง อาศัยลมหายใจเป็นเครื่องล่อ เป็นกุศโลบายในการหยุดคิด เออ นามรูปเกิดบ่ได้ อายตนะเกิดบ่ได้ เวทนา สัญญา สังขารเกิดบ่ได้ อ๋อ แบบนี้นี่เอง เพิ่นจะบอกว่าเพิ่นตรัสรู้ด้วยใช้วิธีลมหายใจนั่นแหละ นั่นเป็นวิธี ลมหายใจเป็นสมถะ ภาวนา วิปัสสนา การพิจารณาทั้งหลาย จะเป็นทางปัญญา เอิ้นว่าเห็นตามความเป็นจริง จับจุดจับจิตได้ ต้องหยุดคิดตอนนั้นนะ จั่งบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เออ เมื่อบรรลุอรหันต์แล้ว ระลึกหยังต่างๆได้ทั้งเบิดนั่นแหละ จั่งว่าพวกเฮาก็สร้างไปเฮ็ดไป ไปทางใดก็บ่ตกอับดอก แม่นสิได้รับเศษกรรมมั่งนิดหน่อยเล็กน้อย เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีนิดหน่อยดอก บ่ได้มีมาก ถ้าไปตกสู่ที่อันตรายถึงชีวิตนี่ มันยังมีแนวดึงดูดหรือบีบเฮาออกมาเด้ หรือว่าขับรถไปนี่ เนี่ย บางคนก็ขับรถฟังธรรม บางคนก็ขับรถสวดมนต์ในใจ บางคนก็ทรงฌานไปในตนเองเลย จั่งซี้ ถ้าสิมีอันตรายเกิดขึ้นข้างหน้า ภายใน 5 นาที หรือ 1 นาทีก็ช่าง สิมีดอกแนวมาสะกิดเฮ็ดให้เฮาปวดเยี่ยว หรือว่า โอ้ย อยากได้นั่นอยากได้นี่ เลี้ยวเข้าปั๊มก็มีเด้ เลี้ยวเข้าปั๊มก็มี จอดรถลงเยี่ยวข้างทางก็มี เออ นั่นแหละ มีอันใดอันหนึ่งสะดุดให้เฮาหยุดรถซะก่อน พอแต่เฮาหยุดปุ๊บ หันไปเบิ่งข้างทางหน้า ทางรถเฮาสิตำปุ้งเลยก็มี นั่นแหละ แนวนี้ จั่งว่าเฮ็ดไปเถอะ ส่วนลึกลับก็มีอยู่ดอก เรื่องเขา คนที่ได้รับส่วนบุญที่เฮาอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดี เออ หมายถึงเทวดา รุกขเทวดา เทพเทวดา อันเป็นอากาศเทวดาก็ช่างเถอะ นั่นแหละ ช่วงนั้นเฮาระลึกถึงบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดไว้อยู่ หรือหนึ่งฟังธรรม สองสวดมนต์ในตนเอง เข้าใจบ่ล่ะ เออ สวดมนต์ในตนเองมั่ง ภาวนาพุทโธไปมั่ง ฟังธรรมมั่ง ทรงฌานไปมั่ง หรือใคร่ครวญพิจารณาธรรมไปมั่ง แต่ต้องมีตัวนี้ต่อเด้อ ไผก็ดีเด้อ นั่นแหละ บัดเวลาเฮาสิลงเฮือน พวกผู้เฒ่าเขาเจ้าบอก เออ สวดมนต์บทนั้นเด้อ สวดมนต์บทนี้เด้อ แคล้วคลาดปลอดภัย นั่นเป็นกุศโลบาย จั่งว่าล่ะ ให้พวกเฮาระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เพิ่นจึงว่า สวดมนต์บทนั้นเด้อ บทนี้เด้อ แคล้วคลาดปลอดภัย เนาะ พวกเฮาก็สวดไป นั่นแหละ จิตมันเป็นบุญแล้ว เป็นกุศลแล้ว เรียกว่าเฮาจั่งแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายหลายๆอย่างที่เป็นมา มันตกน้ำ ก็บ่ตาย มันมีดอกแนวมาซอย จั่งซั่น นี่สำหรับคนที่สั่งสมบุญบารมีต่อไป ที่จริงๆแล้วเฮานั่นเกิดมาเป็นมนุษย์เสมอกัน มีบุญมากคือกันเด้ เพราะซั่นบ่เป็นแบบเดียวกัน เหลือแต่ว่าเฮาสิต่อของเก่าเฮาบ่ ส่วนมากคนบ่ต่อของเก่าเนาะ ก็เพราะว่าความบ่รู้ ก็เพราะว่าบางครั้งก็เข้าบ่ถืกหม่อง เข้าใจบ่ล่ะ ความโลภพาไปหาสะเดาะเคราะห์ พาไปหาผูกดวง พาไปหาแต่งแก้ พาสารพัดแต่สิพาไป พาไปหาเครื่องรางของขลัง หรือเครื่องมือรีดทรัพย์ ตก เป็นทาสแก่เขา จั่งซี่ก็มี นั่นแหละ ถึงว่าให้สั่งสมสิ่งที่เป็นกุศลไว้ ถ้าเฮามาจั่งซี่ เออ ก็สิได้รับแต่แนวทาง ให้พวกเฮาไปทำเอาเอง ไปดำเนินเอาเองเด้ ไปเฮ็ดเอาเองเด้ มีแต่บอกให้ได้ซื่อๆเด้ บ่ได้เฮ็ดให้ไผได้ นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับตนเอง นะ จั่งว่าบอก เออ ผู้ใดต้องการเร่งรัดตนเอง ที่จริงได้ในชาตินี้เบิดนั่นแหละ ถ้าเฮาเร่งรัด ว่าล่ะ คือภิกษุนักบวชมาจั่งซี่ เอาว่ามันเบื่อหน่ายคักแล้วล่ะ ทางบ้านจั่งซี่นะ บ่เอาแล้ว หยังก็บ่เอาแล้ว เออ นี่คือความคิดตั้งไว้ ว่าบ่เอาแล้ว เป็นสมาธิแล้ว ตั้งไว้แล้วนี่ เออ ยังแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิมันสืบต่อได้ การทำสมาธิเกิดขึ้นเป็นของง่ายๆ แต่ว่าการรักษาสมาธิให้จิตตั้งมั่นเป็นของยากกว่า ตัดสินใจได้แล้ว เอ้า กูชาตินี้ทุกข์กับมึงทุกข์ชาติสุดท้าย ตายมึงตายท้ายสุด บ่ต้องกลับมาเกิดอีก เนี่ย นี่ ตั้งใจไว้ดีแล้ว เห็นบ่นี่ มาบวช แล้วก็การบวชอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าบวชใกล้บ้าน อย่าบวชอยู่นำบ้านเจ้าของเอง แล้วก็อย่าบวชใกล้บ้านเจ้าของเอง ให้หนีออกไปบวชหม่องใหม่ ให้มันไกลๆ คนละจังหวัดไปเลย มันจั่งสิตัดกังวลหรือปลิโพธได้ กังวลเพราะญาติ รู้จักบ่ล่ะ มารดาบิดา หรือญาติสายโลหิตต่างๆ ตลอดทั้งคนที่มีลูกมีเมียจังซี้คือกัน หมู่พวกเพื่อนฝูงเคยอยู่เคยกินกัน ไปเล่นนำกันเด้ แม่นบ่ล่ะ เขาก็สิเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ ตอนที่คุยกันนั่นน่ะ ความคิด ความสัญญาเก่าๆ มันก็ไหลไปนำเด้ ก็ก่อเกิดอารมณ์นำ ว่าได้เป็นจั่งใด ปีนี้ได้ข้าวหลายบ่ นี่ อันในคำเว้าต่างๆ มันเห็นฮอดท่งนาพุ้นเด้ มันเห็นท่งนา มันเห็นล้อมข้าว มันเห็นแต่ละอันแต่ละอย่าง ต้นไม้นำท่งนาเจ้าของพุ้นเด้ ธรรมดาบ่ มันเห็นสระ มันเห็นสระน้ำตัวเอง มันหยัง มันไปเลย มันเป็นสัญญาอยู่แล้วเนาะ ง่ายๆ เพราะว่ามันมีบันทึกเอาไว้แล้ว ไหลไปเลยโลดแล้ว เป็นจั่งใดผู้นั้น มันเซาเมาแล้วบ่ ผู้นี้มันเซากินเหล้าแล้วบ่ มันเซากินยาบ้าแล้วบ่ มันยังมึนคือเก่าอยู่บ่ นี่ถามกันไปเลยเด้อบาดนี้ ไหลออกนอก นั่นแหละ ถึงบอกว่าต้องการตัดปลิโพธ ต้องการตัดความกังวลทั้งหลาย ที่มันข้อง ที่มันเกี่ยวกันอยู่นั่น หนีออกมาบวชอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของ แต่อยู่กับคนรู้จัก มันก็ได้เว้าคือเก่านั่นแหละ เห็นบ่ล่ะ อยากว่า โอ้ย ผู้นั้นเป็นนั่น ผู้นี้เป็นนี่ วึบ อยากไปเบิ่ง เนาะ มันก็ตัดสัญญาบ่ได้จักเทื่อแล้ว ดับแนวหมู่นั้นบ่ได้ แล้วถ้าว่าผู้ใดอยากบวช กะว่าเอาล่ะ เอาจริงละกูนี่ หนีมาไกลๆ มันมีหลายหม่องอยู่ดอก หม่องให้เลือกนั่นนะ นั่นแหละ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มันก็มี ถ้าสมมุติผู้ใดอยู่อุบล หนีออกจากอุบลไปพุ้น ไปทางอุดร วัดหลวงพ่ออินทร์ถวายมันไป นั่นว่าซั่น พุ้นไปทางวัดหลวงพ่ออินทร์ถวายแน่ หลวงปู่บุญมา คัมภีรธัมโมแน่ หรือไปหาหลวงปู่น้อย ญาณวโร ห้วยลิ้น นี่ไป ตาสิริ อินทสิริ หมู่นี้ หรือสิโตดข้ามไปชลบุรีพุ้นก็ไป หลวงพ่อหยังล่ะ บ่ม่วนๆดอก หลวงพ่อปราโมทย์องค์หนึ่ง แล้วก็หลวงพ่อ หยังน้อ อยู่บ้านตาดน่ะนะ ลืมแล้วนี่ หลวงพ่อสุชาติ หมู่นี้ก็ไปล่ะ ถ้าผู้อยู่ทางพุ้น ทางภาคเหนือ อยากไปหาหลวงพ่อเยื้อนก็ไปพุ้น สุรินทร์พุ้น หลวงพ่อเขมรพุ้น จั่งซั่นแหละ สับไปสับมา อย่าอยู่ใกล้บ้าน อย่าอยู่ใกล้นั่น นั่นแหละ ไปจั่งซั้นแหละ ทางภาคเหนือก็มีจันตะวันแหน่หมู่นี่แหละนะ ไปจั่งซั้นแหละ ให้มันไกลๆบ้านเจ้าของเอง อย่าไปอยู่ใกล้บ้าน ถ้าสิเอาจริงแล้ว ทุกข์ให้มันทุกข์ที่สุด ให้มันสุดแห่งทุกข์ไปเลย บ่ต้องไปมีหยังอีก นั่นแหละ ไปหาบวชหม่องจั่งซั้น แต่แม่นแถวมุกดาหารกับหลวงพ่อคันชิตจั่งซี้ก็ไป นั่นมีแต่พระดีๆทั้งนั้นเด้ มีแต่เฮาล่ะบ่ดี มีแต่คนล่ะบ่ดี อยากว่าล่ะ จะผู้ใดไปแล้วก็ไปหาตำหนิครู ครูบาอาจารย์เด้ เจ้าของบ่ดีเองเด้นั่นเนาะ นั่นแหละ คือตอนนี้ทุกคนมันมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว มีสิทธิ์เลือกอาจารย์ สิทธิ์เลือกสำนัก ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ จักว่าล่ะ แต่ว่าอาจารย์บ่เคยเลือกลูกศิษย์ ผู้เป็นครูเป็นอาจารย์นี่บ่เคยเลือกลูกศิษย์ เสมอกันเบิด ลูกศิษย์เลือกอาจารย์ได้เด้อ ถ้าไปอยู่หม่องใดแล้วอย่าไปติเพิ่นเด้ นั่นแหละ อยู่นำเฮานี่ก็บวชให้ฟรีเบิดนั่นแหละ เอ้า ผู้ใดตายก็เผาให้ฟรีอีก ตอนนี้เตาเผาก็แล้วแล้ว ผู้ใดสิฟ้าวตายก็ตายซะ บ่ทันได้ฉลองเตาใหม่อยู่ ห่ามึงนี่ ผู้นี้มา ผู้หนึ่งมาฝึกหัดอยู่นี่ดำอาทิตย์นี่ละมั้ง บัดสิตายก็เสือกไปตายบ้าน ก็เผา 300,000 ซะได้บุ ค่าเผา เห็นบ่ล่ะ โอ้ย มันบ่ได้บุญนำบัดสิตายเด้ บัดอันเอาไปเผาหมู่บ้าน หรือว่าไปสวดกุศลาอิหยังอยู่หั่น สามมื้อสามคืน สี่มื้อเด้ พี้ มันสิได้บุญหรือได้บาป มันก็ตอนที่มีชีวิตอยู่พี้ อยู่ที่เฮาสั่งสมไว้ตอนเฮามีชีวิตพี้ แต่คนสั่งสมบุญบารมี สั่งสมไว้ตลอดตลอด มันก็เกิดความเคยชินตั๊ว คือเฮาฝึกทรงฌานเจริญฌานโดยลมหายใจนี่ อานาปานสตินี่ เฮาฝึกไปเลยจนเกิดความเคยชิน แม่นสิอาทิตย์เดียวก็ซ่าง มาตั้งใจเฮ็ดเอาอยู่นี่ คนสิตายโดยลมหายใจ นั่นแหละ จิตสุดท้ายมันบ่ห่วงหยัง มันอยู่แต่กับลมหายใจ ทุกคนฟังธรรมมานี่เข้าใจเบิดแหละ โลกนี้เป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา เข้าใจเบิด กูเฮ็ดบ่ได้ กูปล่อยบ่ได้ กูวางบ่ได้ เนาะ แล้วก็ฟังบ่อยๆ ตั๊ว ฟังบ่อยๆ ฟังซ้ำๆ ฟังจนเกิดความกระจ่างแจ้ง เพื่อให้จิตชินในธรรม หรือผู้ภาวนาลมหายใจนี่คือให้มันชิน อยู่กับลมหายใจ อยู่กับจุดอุณาโลม ทรงฌานเจริญฌาน นี่ก็ให้มันชิน บาดสิตายมานั่นน่ะ มันนึก มันสิเข้ามารวบ จิตมันสิรวมเข้ามารวบเอา จักว่า คนที่ฟังธรรมก่อนที่สิตายหนึ่ง แต่ว่าฟังคำว่าก่อนสิตาย แต่เดี๋ยวนี้แหละ รู้จักบ่ บ่แม่นสิหาลักของเขา ฆ่างัว ฆ่าควาย ตูมๆ อยู่ เอ้า นี่ อีพ่ออีแม่ฟังธรรมก่อนสิตาย มันสิไป มันบ่ไปเด้ แนวจั่งซั้น เฮาก็ต้องสร้างไว้แต่เดี๋ยวนี้แหละ จักว่าล่ะ เมื่อเฮาสร้างไว้แต่เดี๋ยวนี้แล้ว เกิดความเคยชิน มันสิน้อมไปเอง เอ้า เฮ็ดจั่งใดทุกคนก็เกิดมาเพียงแค่หากินซ่ามตาย คนสิหลุดพ้นออกจากความตายบ่มี หนีเท่าใดก็บ่รอด จักสิลี้อยู่ไสจั่งสิพ้นออกจากความตายได้ มันก็ระลึกเข้ามา มันก็เห็นตามความเป็นจริงได้ตั๊ว พุ้น มันก็ระลึกไปได้ละบัดนี้ เอ้า ตายก็ตายกูบัดนี้ แน่ ในที่สุดแล้ว ความตายนี่บ่มีไผซ่อยไผได้ ความเจ็บปวด ความป่วย อันเกิดจากความรู้สึกในตัวเอง ก็บ่มีผู้ใดถอด ให้เฮาได้ บ่มี นี่มันก็ยอมรับ มันเนาะ เมื่อมันยอมรับ จิตมันก็รวมเข้ามาสู่ลมหายใจ อยู่กับลมหายใจ แล้วก็ตายโดยแบบลืมคิดถึงผู้อื่นไปเลย อยู่เฉพาะในลมหายใจ นั่นแล้ว ตายอย่างต่ำๆ ก็อนาคามีเด้ พวกนี้ พวกตายโดยปราศจากความคิดนึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ เนี่ย นี่แหละจั่งว่าหลวงพ่อเน้นย้ำ ทุกคนที่มานี่ มาฝึกเอา ถิ่มไว้ก่อน วิธีอื่นๆ ที่พวกเจ้าได้ก็เลย ถิ่มไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอานำมาเปรียบมาเทียบ เมื่อฝึกได้แล้วก็จั่งเอาไปเปรียบไปเทียบทีหลังเอาดอก กรรมฐานมีตั้ง 40 อย่าง แต่ทั้งเบิดนี่คือเป็นน้องลมหายใจเบิด เป็นน้องอานาปานสติเบิด อานาปานสติเป็นที่หนึ่ง นอกนั้นเป็นเครื่องเล่น เครื่องอยู่ซื่อๆ เด้ ในหลายๆ อย่างนั่นแหละ อนุสติ 10 นึกถึงพระพุทธเจ้า พุ้น นึกถึงตั้งแต่เพิ่นสร้างบารมีมาพุ้น ธรรมานุสติ ระลึกถึง อันนี้สำคัญ แต่ว่าก็เป็นการระลึกซื่อๆ จักว่าล่ะ แต่ว่าก็ต้องอาศัยการระลึกนึกถึงใคร่ครวญพิจารณาที่สุดแล้วจะได้ให้มันเกิดความลงใจพุ้นล่ะ นึกถึงพระสงฆ์ที่เฮาเคารพนับถือ เป็นสังฆานุสติ นึกถึงศีลานุสติ นึกถึง เฮาจิตตั้งเจตนาไว้ว่าบ่ฆ่าสัตว์ บ่ลักทรัพย์ บ่ประพฤติผิดในกาม ว่าไป นึกถึงจาคานุสติ นึกถึงทาน นี่ นึกถึงทานมั่ง นึกถึงเทวตานุสติมั่ง คือหิริโอตตัปปะ เทวธรรม ธรรมอันใดที่ทำให้เกิดเป็นเทวดาได้ ก็คือการนึกถึงความเกรงกลัวต่อบาป ความละอายต่อบาป แล้วก็ความที่ต้องไปรับผลของกรรมที่เฮากระทำเอง อันเป็นบาป อยู่นะ ระลึกไป นั่นแหละ ระลึกไปเรื่อย จนถึงมรณานุสติ เห็นบ่ล่ะ คนเฮานี่เกิดมาตายแน่นอน แต่ก็ยังวางบ่ได้ ในปัจจุบัน ระลึกถึงความตาย ยอมรับอยู่ตาย แต่ว่าเวลาคนมาด่ากู กูก็สูนขึ้นโลด กูบ่จักตายหรอก ตอนนั้นกูสิเอาชนะ เนาะ แม่นบ่ล่ะ เป็นจั่งซั้นเด้ ว่าแต่เว้าพื้นกูแน่เนี่ย ไผเว้า กูเว้ามื้อใด เอาละบาดนี่ ฮู้อยู่ว่าสิตายเนาะ มันยังสูน มันควบคุมบ่ได้ จนถึงระลึกถึงอุปสมานุสติ เรียกว่านึกถึงพระนิพพานเป็นที่สุด นี่แหละเรียกว่า อนุสติ 10 อสุภะก็ 10 กสิณก็ 10 เป็นเครื่องเล่นหนึ่งเด้ กสิณนั่นน่ะ ยังเครื่องเล่นเครื่องข่มใจ นะ มีกสิณดิน กสิณน้ำ กสิณลม กสิณไฟ สีเหลือง สีเขียว สีแดง กสิณอากาศ นะ ระลึกไป กสิณแสงสว่าง เนี่ย 10 อย่างก็เป็นเครื่องเล่น เครื่องคุมจิต เป็นเครื่องทรงอารมณ์อันเป็นกุศลไว้ นะ รูปฌานสี่นี่ คือ และอรูปฌานสี่ และตลอดทั้งอัปปมัญญา เมตตาพรหมวิหารสี่ ก็เป็นกสิณ ก็เป็นกรรมฐาน 40 อย่าง แต่ว่าเฮาน้อมเข้ามาสู่อานาปานสติเอาอันเดียว ที่จริงเฮ็ดเป็นเบิดเด้ ที่เว้ามา 40 อย่างเฮ็ดเป็นเบิด บ่ว่าสิกสิณหยังก็ซ่าง ได้แต่เป็นเด็กน้อยพุ้น นึกยามใดมันก็ได้ยามนั้นแหละ แต่กี้ก็เป็นบ้าอยู่ อยากบ่ล่ะ โอ้ย เห็นสวรรค์นรก เขาก็มาเว้า ความนั้นความนี้ แต่ว่าถ้าคนมาเถียงกูสูนขึ้นโลดนี่ ละอารมณ์บ่ได้ เห็นบ่ กูเห็นจั่งซี้ มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ ยืนยันตัดสิน เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวนี้บ่ แล้วแต่ ฝันไปแล้วก็แล้วไปจั่งซี้แหละ คือเฮาต้องปล่อยมันออกทั้งเบิดเลย ปล่อยความรู้ ปล่อยรู้ หมดรู้ ปล่อยบ่เอาจักอย่าง จั่งซั้นแหละ แต่ว่าที่ฝึกหัดให้ ทุกๆคนเนี่ย คือการทรงฌาน เจริญฌานโดยอานาปานสติ ที่พระพุทธเจ้าเว้าดูที่สุด ก็คืออานาปานสติ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ว่าปฐมฌานวิตกเนี่ย เป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้า หายใจออกเนี่ย ประคองเอาไว้ อย่าไปคิดถึงสิ่งอื่น นอกจากทำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้า และออก อาการปีติก็เกิดขึ้นเนี่ย นั่นแหละ จิตก็รวมเป็นกุศล เรียกว่าเอกัคคตาจิต แต่บัดนี้เฮามาใช้วิธีดัดแปลงเอา จักบ่ล่ะ เฮาสิดัดแปลงเอา จักบ่ เฮาต้องสร้างกรรมฐานขึ้นมาอันหนึ่ง โดยอาศัยอาการปีติมาเป็นเครื่องยืนยันว่าตัวเองนี่อยู่ในขั้นปฐมฌาน รู้ลม มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าออก แล้วเอาอาการปีติมาไว้ตรงกลางระหว่างคิ้ว หรือกลางหน้าผาก จุดเริ่มต้นมันแรก มันอยู่ในกลางระหว่างคิ้ว ถ้ามันเปลี่ยนไปต่อไปแล้ว มันสิขึ้นซาบซ่านขึ้นไประหว่างหน้าผาก จนถึงขึ้นหัวดอก นี่คือปฐมฌาน เป็นผู้มีสติรู้อยู่ อันนี้เป็นจิตหนึ่งแล้วเด้นี่ เอิ้นว่าจิตรวมก็ได้ รวมตัวมันทำความรู้สึก รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ในกายเพียงอันหนึ่ง กายเวทนาจิต จิตเวทนากาย เรียกว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ มันรู้หยัง รู้สึกตัว นั่นแหละ เพียงแค่ปฐมฌานนี่ก็สามารถเข้าถึงบรรลุธรรมได้เลย จากมัน เข้าถึงโสดาสกิทาคาจนถึงอรหันต์ได้เบิดนั่นแหละ นั่นแล้ว แต่เฮา ถ้ามันมีกำลังของมันแล้ว มันก็สิรู้ทันความคิดดอก จิตธรรมดาก็เป็นศูนย์รวมสรรพสิ่งในความรู้ สัพพะความรู้ สัญญา เวทนา สังขาร วิญญาณ รวมแล้วก็คือจิต ก็คือผู้รู้นี่แหละ รู้เบิดนั่นแหละ แต่ว่ามันสิเอาทันบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ หมายถึงอาการของจิตก็คือความคิด จักว่านี่ จิตเป็นผู้รู้สั่งสมอยู่เฉพาะมันเองเนาะ อาศัยตา หู จมูก ลิ้น กาย ไปกระทบสัมผัส ตาเห็นปุ๊บ ด้วยความเคยชินของมัน มันมักคิดโลด เห็นคนผู้หญิงย่างมา "เฮ้ย อีห่านี่คือขี้ร้ายแท้ อ๋อ อีนี่คืองามแท้" นี่ เห็นบ่ ความคิดออกละ จิตเลยเป็นผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง มันบ่รู้โตแล้วเด้ รู้จักบ่นี่ ฟังดีๆเด้อ มันบ่รู้สึกโตแล้วเด้ แต่เฮาอยู่กับลมหรือกับอุณาโลมไป นี่ เฮายังรู้สึกตัวเองอยู่ ความรู้สึกเฮา ไม่ไปพอใจ และไม่พอใจบุคคลผู้อื่นแล้วเด้นี่ นี่แหละวิธีดับมันก็เลย แล้วก็เลยต้องเอาความรู้สึกตัวไว้มาเป็นตัวเตือนตัวเอง ความรู้สึกของคนมีอยู่สามอย่าง สุขเวทนาคือความพอใจ ทุกขเวทนาคือความไม่พอใจ และอุเบกขาเวทนา นี่ แต่คนบ่สามารถที่เข้าใจ คนทั้งหลายบ่เข้าถึงความรู้สึกที่เป็นอุเบกขาเป็นจั่งใดนอ เพราะว่ามันส่วนมากมันบ่เคยอุเบกขาเนาะ มันมีแต่รักคนนั้น เกลียดคนนี้ พอใจมั่ง พอใจหมาตัวนั้น บ่พอใจหมาตัวนี้ ซังผู้นั้น ซังผู้นี้ ซังฮ้อน ซังหนาว พอใจกับ แนวอื่นๆ กับบ่พอใจกับแนวอื่น มันเลยออกจากความรู้สึกตัว เข้าใจบ่นี่ ถ้าเฮาอยู่ในความรู้สึกตัว ณ จุดใดจุดหนึ่ง จุดเดียวเฮานี่แหละ นี่เป็นอุเบกขา จนทำให้บ่อย ทำให้มาก จนเกิดความเคยชินแล้ว เมื่อมันชินแล้ว เฮาสิจับความคิดเฮาได้เอง จักบ่ ในเมื่อมีความรู้สึกตัวอยู่ เป็นอุเบกขา อุเบกขาเป็นดุจดังว่านายประตูทวาร หรือยาม เฝ้าจับผิดความคิดตัวเอง บ่ให้มันออก ให้มันมีเฉพาะความรู้สึกตัวนี้ ถ้ามันไปปุ๊บ มึงไปคิดถึงเขาแล้วเนาะ ดึงกลับมาลมใหม่ เกิดขึ้นใหม่ปั๊บ นั่นแหละ เกิดดับมา คิดไปหาคนนั่น คิดไปหาคนนี่ บุคคลนั่น ต่างๆ นานาสารพัดบุคคล คิดไปถึงสัตว์ต่างๆ สารพัดสัตว์ คิดถึงสิ่งของนั่นนี่ เรื่องราวต่างๆ สารพัดเรื่อง ความรู้สึกเฮาสิออก จักว่านี่ ออกไปพอใจ ไปมีความสุข พอใจ ยินดีพอใจกับเรื่องนั้นผู้นั้น ไม่พอใจกับคนผู้นั้นผู้นี้ เห็นบ่นี่ อุเบกขาบ่มีเลย แต่เฮาจนทำให้บ่อย ทำมาก ทำให้ชิน เกิดความเคยชินอยู่ในความรู้สึกในกาย มันสิจับความคิดได้เด้บัดนี้ มึงไปแล้วเนาะ กลับมา มึงไปแล้วเนาะ กลับมา เฮาสิจับความคิดได้ เมื่อกี้มึงคิดถึงไผ หยุดทันทีเด้ นั่นแหละ ทุกคนต้องฝึกเอาเด้อ ถ้ามาแบบ คิดถึงผู้นี้ปุ๊บ ดึงขึ้นเอง กลับปั๊บโลด มันชินแล้ว จักว่านี่ เพิ่นเอิ้นว่ารู้เท่ามั่ง รู้ทันมั่ง รู้ทันความคิด บ่แม่นรู้ทันอย่างอื่น กลับมาเอง บัดนี้จนความรู้สึกเกิดความเคยชิน บัดนี้ ชินแล้วเฮาสิเห็นสังขารุเปกขาญาณ สังขารคือความคิดเฮาเอง บัดนี้ จักบ่นี่ ความคิดทั้งหลายนี่ล้วนแล้วแต่คิดถึงเรื่องเก่าๆ เพิ่นเลยว่าสัญญา เรื่องเก่าๆ บ่มีผู้ใดคิดถึงอนาคตได้ดอก เพราะว่ามันทันได้เกิด จักบ่ล่ะ คิดแต่เรื่องเก่าๆ เพื่อสิปรุงแต่ง อยากให้มันเป็นแบบนั้น อยากให้มันเป็นแบบนี้ บัดนี้เฮาฮู้ทันมันปุ๊บ มันดับปุ๊บ ดับปุ๊บ ดับปุ๊บ มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ต่อบัดนี้ ต่อไปต่อมาก็ เฮาเข้าใจความรู้สึกโตดีแล้ว ปล่อยความคิดไป แต่ความรู้สึกยังอยู่ เข้าใจบ่ ก็เลยเอิ้นว่าสังขารุเปกขาญาณนี่ เห็นความคิดมันคิดไป แต่เราไม่ได้เป็นผู้คิด ความคิดนั้นถูกรู้ถูกเห็น เข้าใจก่อน ความรู้สึกมันบ่ออกจากกายเด้ เข้าใจบ่ จิตหนึ่งเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งนี่แหละ จิตหนึ่งผู้รู้หรือเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ สติสมบูรณ์ อิ่มตัวก็ว่า สมาธิตั้งจิตตั้งมั่นก็ว่า ตั้งมั่นอยู่นี่นะ จะไปตั้งมั่นหม่องใด เอาผู้รู้ไว้ เอาไว้นี่แหละ รู้สึกโตนี่ จักว่านี่ เอาไว้หน้าผาก เอาไว้หัวนี่แหละ นั่นน่ะเป็นขั้นต่อไปที่มันจะเคลื่อนไปเอง แต่ยังไงก็ช่าง ก็ขออยู่ในความรู้สึกตัว คำว่ายังไงก็ช่าง บางคนก็น่วงๆ อยู่หน้าผากนี่ คิ้วกลางคิ้ว บางคนก็หน้าผากหนาๆ แน่ ลึกๆ นิ่มๆ เย็นๆ น่วงๆ ลึกๆ บางคนก็ขึ้นหัว มันเคลื่อนไปเองของมันดอก แต่ว่าเคลื่อนไปไหนก็ช่าง ให้รู้สึกตัวอยู่หน้าที่ตรงนั้นแหละ บางคนก็มาวาบวีบอยู่ระหว่างตามกลางอก นั่นแหละ แม้ความคิดจะมีอยู่ เกิดขึ้นอยู่ ปล่อยเลย ให้สังเกตความรู้สึกพี่ได้บาดนี่พี่ ความรู้สึกข้างอกหรือหัวหน้าผากนี่ก็แล้วแต่ ดูจังซี่ บัดนี้ความคิดนั่นน่ะ เฮาเลยกลายเป็นคน เป็นผู้เห็นความคิด มันสิคิดแต่เรื่องเก่าๆ เด้ มันคิดเรื่องใหม่บ่ได้ มันบ่ทันเกิด เอิ้นว่าสัญญา ถ้าเฮาทันความคิดแล้ว เวทนาย่อมเกิดขึ้นมาได้ เวทนาหมายถึงพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นมาได้ มันก็นิโรธดับมันตัว จักบ่ล่ะ จึงว่าสัญญาเวทยิตะนิโรธ ดับสัญญาได้ คือไม่คิดปรุงแต่งในเรื่องเก่าๆ เวทนาย่อมเกิดขึ้นมาได้ ภพดับ นั่นก็เป็นนิพพาน จักบ่ล่ะ ทุกคนเคยพ้ออารมณ์นี้เบิดนั่นแหละ ทุกคนเคยพ้อ เหตุการณ์แบบนี้เบิด แต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นจนจับหยังบ่ได้ นิพเพธิกะ วิกขัมภนะนิพเพธิกะ นิพพานชั่วขณะ มันดับชั่วขณะไหม มันหยุดคิดปรุงแต่งชั่วขณะไหม และจึงอยากให้ทุกคน ฝึกทำสมาธิแบบลืมตา อยากว่าล่ะ คนเฮาใช้ชีวิตมืนตาหลายกว่านอน หลายกว่าหลับตากันแล้วกัน แล้วก็เป็นวิธีที่สามารถทำได้ นึกได้ตลอดเวลาเลย บ่ว่าสิทำงานอยู่ก็ช่าง สำหรับคนที่ยังห่วงเงิน ห่วงงาน ห่วงหนี้ ห่วงสินอยู่ก็เฮ็ดไปนั่นแหละ แต่พวกเจ้าบ่เฮ็ด ไผสิเฮ็ดให้พวกเจ้า พวกเจ้าต้องเฮ็ดเอาเอง แม่นบ่ล่ะ มาฝึกเป็นแล้ว เอา อยากรวยก็อยากรวยอยู่ดอก แต่ว่าคิดไปแล้วมันก็บ่อาจสามารถเป็นไปได้ดังคิด กันพยายามหาวิธีหยุดคิดมั่ง แม่นบ่ล่ะ โดยการเข้ามาสู่ลมหายใจ โดยการอยู่กับการอุณาโลมทรงฌานไปเลยนั่นแหละ และ อานิสงส์ของการทรงฌานเจริญฌาน ใน 3-4 เดือนขึ้นไปนี่ เฮ็ดเป็นแล้ว แต่เฮาก็ขอให้พวกเฮาเฮ็ดทุกมื้อ แม่นมื้อละเล็กละน้อยก็จัก ครั้งละเล็กครั้งละน้อย หนึ่งก่อน ต้องว่าตั้งให้เอาเองดอกอันนี้ ก่อนที่จะหลับ นี่ ทรงฌาน ลมหายใจกับอุณาโลม หรือผู้ใดได้อุณาโลมแล้วก็ซ่าง ถ้าผู้ใดเข้าใจคำว่า เว้าเรื่องฌาน เว้าเรื่องชื่อมันก่อน ลมหายใจกับอุณาโลมเกิดนี่เรียกปฐมฌาน บางทีเฮาบ่ได้คิดถึงลมหายใจ อยู่ดื้อๆ ก็ คำว่าอยู่เฉยๆ นี่ความคิดมันบ่แล่นไปเด้ อุณาโลมเกิดขึ้นเลย นึบๆๆ ขึ้น หรือบนหัวเกิดขึ้นเลย เนี่ย ประกอบกับการฟังธรรม ขึ้นทันทีก็มี คนฟังธรรม ฟังธรรมองค์ใดก็ซ่าง ขึ้นเบิด นั่นเป็นฌานที่สองแล้วเด้ ฟังไปเรื่อยๆ ของมัน นั่นแหละ ถ้าประกอบโดยการพิจารณาพร้อมติ บ่เป็นสองก็ซ่าง เป็นปฐมะ อุณาโลมเกิด แต่ว่าความคิดนี่ วิตกหมายถึงคิดใคร่ครวญพิจารณาตามข้ออรรถข้อธรรมต่างๆ ที่เพิ่นแสดงไป จักบ่ล่ะ อันนี้เรียกว่าสมถะและวิปัสสนาเกิดขึ้นพร้อมกัน สมถะภาวนา วิปัสสนาภาวนาเกิดขึ้นพร้อมกันเลย แล้วก็หลับไป จักว่าล่ะนี่ เฮ็ดไปจนหลับ นี่คือเวลาที่หนึ่งที่อยากให้ทุกคนเฮ็ด ลักษณะหลับแล้วนี่ อยากจิตมันพัก มันบ่คิด จักว่าจิตมันมีที่อยู่ มีวิหารธรรมของมันเองแล้ว มันบ่คิดเด้ จากช่วงเวลาเฮานอนหลับ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนี่ก็ตาม เวลาที่สองคือขณะก่อนที่จะลุก ตื่นปั๊บนี่รีบเข้ามาลมหายใจกับอุณาโลมโลดเด้อ ให้มันจับอุณาโลมได้ก่อน แม้เพียง แค่ 2-3 วินาทีไปได้ นี่คือการสืบต่อกัน สันตติ หมายถึงว่าความสืบต่อ ความต่อเนื่อง จิตสงบต่อเนื่องไหม ในระหว่างนี่ จิตสงบต่อเนื่อง 4 ชั่วโมงขณะที่หลับนี่ เห็นบ่ล่ะ จั่งซั่นล่ะ 4 ชั่วโมงต่อเนื่องปุ๊บ หลังจากนั้นก็ไปทำภารกิจการเงินการงานการหยังก็ว่าไป ครั้งที่สามนี่ ในช่วงระหว่างกลางวันนี่ เฮ็ดตอนใดก็เฮ็ดเถอะ กินข้าวแล้วก็นั่งเบิ่งลมจักหน่อยก็นะ จัก 1 นาทีก็นะ ก็เอา นี่ เหตุการณ์หลายๆ อย่างในการเงินการงานเฮาสิเปลี่ยนแปลง ภายใน 3 เดือน เดือนที่สี่ละผล หนึ่ง เป็นผู้เจริญด้วยโภคทรัพย์ ของอยู่ ของกิน ของใช้ต่างๆ จั่งว่ามันสิค่อยๆ มาเอง จั่งว่าล่ะ จึงเรียกเป็นผู้เจริญด้วยโภคทรัพย์ ของอุปโภคบริโภค ตลอดทั้งเงินนั่นแหละไป มันสิค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาเองของมันเองดอก นี่คืออานิสงส์หรือผลพลอยได้ อานิสงส์ผลพลอยได้สิเป็นจั่งซี้ นี่คือจุดหนึ่ง คนขายของก็บ่ต้องไปคิดเร่งให้มันขายได้คักดอก ไผก็อยากขายได้เบิดล่ะ โดยจุดหมายของเฮานั่น แม่นบ่ซั่น แต่ว่าเมื่อความคิดเฮ็ดจั่งซั่นจั่งซี้ปุ๊บแล้ว มันบ่ขายได้ ก็หยุดคิดมั่ง นั่นแหละ บุญเกิดขึ้นแล้วในความสงบ บุญคือความสงบเย็น ดับความเร่าร้อนกระวนกระวาย ในความกระหาย ในความอยากได้อยากดีอยากมีเป็นของตนเอง มันเกิดขึ้นแล้ว ผลของบุญนี่แผ่กระจายออกไป ณ สถานที่นั้นๆ ย่อมมีเป็นมงคลแล้ว หรือว่ามีเทวดา เข้าใจบ่นี่ เพราะเขามาจากความสงบเย็นภายในใจของเฮา บุญมันเกิด เทวดาก็เข้ามาล้อมเอง เพราะเขาก็อาศัยโมทนานำเฮาโดยอาการปีติ หมู่พรหมทั้งหลายก็เอาปีตินั่นแหละคืออาหารของหมู่พรหม จั่งซั่น หรือเทวดาจั่งซี้ก็อยากอยู่ใกล้ รักษาเฮาทันทีโลด นี่ โดยที่เฮาบ่ได้เรียกร้อง มันมาเอง อันตรายใดๆ ก็ปลอดภัยพร้อมเด้ เข้าใจบ่นี่ สิปลอดภัยจากอันตรายใดๆ ทั้งปวง เบิดทุกอย่างพร้อมเด้ แต่เฮาเฮ็ดอยู่ เข้าใจบ่นี่ เทวดามารพรหมทั้งหลายมาอาจสามารถทำอันตรายได้ กับบุคคลผู้เข้าอยู่ในอานาปานสติ เข้าใจบ่นี่ นี่คืออานิสงส์ แต่กะ โรคภัยไข้เจ็บ จั่งว่าโรคภัยไข้เจ็บ ธรรมดาทุกคน ขันธ์ห้า หมายถึงร่างกายเฮาเอง เป็นกรรมเก่า เป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิด เป็นภาชนะรองรับโรคทุกชนิดอีก อันเกิดจากกรรมเก่าให้ผล จั่งว่านี่ คนที่เป็นโรคหนักๆ ก็ค่อยทุเลาเบาบางลงมา เข้าใจบ่นี่ ถ้าหนักถึงสุดท้ายตายเลยก็ตายไปในลมโลด เข้าใจบ่ นั่นแหละ จั่งว่า คนมันยังหนุ่มอยู่นี่แหม 60 70 ลงมานี่แหมหนุ่ม จั่งว่านี่ ถ้า สิ 100 ปีหรือ 100 กว่าปีตายแล้วก็ตายซะ จั่งว่าล่ะ บ่ต้องมาเฮ็ดให้มันหนุ่มดอก เฮ็ดมันก็บ่หนุ่มอยู่แล้ว นั่นแหละ ฝึก โรคที่ร้ายแรงก็ทุเลาเบาบางลง ที่ยังไม่หนักหรือก็สามารถหายได้อีกต่างหากเด้ ยิ่งคนหนุ่มๆ นี่ ถือว่าคนฝึกหัดไปแต่น้อย 10 ปี 20 ปี จั่งซี้ คนผู้นี้ถึงเวลารับกรรมเก่า 40 ปี สิป่วยเป็นมะเร็ง สิเป็นโรคอันนั้นโรคอันนี้ บ่เป็น เพราะว่าหยัง อำนาจบุญบารมีส่งผลไป เวลาเฮาทำบุญหยังก็ซ่างบัดนี้ บุญเกิดจากการให้ทาน บุญเกิดจากการสวดมนต์ภาวนา บุญเกิดจากการรักษาศีล บุญเกิดจากการทำความดีทุกอย่างนั่นแหละ ก็เฮาก็มีการอุทิศแม่นบ่ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนี่ ที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะ จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกหมู่เหล่าบรรดามี พวกเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ เมื่อถึงเวลา มันก็มาจากความคิดเฮานั่นแหละ บัดนี้ความคิดเฮาถูกตัดออก บ่คิดถึงเรื่องร้ายๆ บ่ซอดึงเจ้ากรรมนายเวรมา บ่ซอเรื่องเร่าร้อนกระวนกระวายมา เฮ็ดให้ร่างกายร้อนเด้ คนคิดร้อนนั่น เห็นบ่ล่ะ เฮ็ดให้ร่างกายเดือด จั่งว่านี่ นั่นแหละ พวกเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ แม้กระทั่งเทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ที่เขาสามารถรับส่วนบุญกุศลที่เฮาอุทิศออกไปได้ เขาก็รับ เมื่อเขารับแล้ว คือว่าโรคภัยไข้เจ็บในตัวเฮาเองก็ค่อยทุเลาเบาบาง และถึงขั้นหายเป็นในที่สุดจั่งซี้นะ นี่แหละคือผลพลอยได้จากการทำภาวนาอานาปานสติ นี่คือผลพลอยได้มัน เป็นอานิสงส์ มีอานิสงส์มาก มีอานิสงส์ใหญ่ นั่นแหละ แล้วคนที่ทำอานาปานสตินี่ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน ได้อรหันตผลในขณะมีชีวิตอยู่ นี่ อันนี้คือตัวใหญ่มาเลย ตัวสุดยอดมัน ได้อรหันตผลในขณะที่มีชีวิตอยู่ ถึงกระนั้น ถึงแม้ว่าไม่ได้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ สมมุติว่าคนปฏิบัติเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ ก็ได้อรหันต์ในเต็ม 100 ในขณะมีชีวิตอยู่ บัดนี้เอาเฮ็ดจัก 75 เปอร์เซ็นต์ เพิ่งจะได้อรหันต์ในขณะที่สิ้นใจ นี่แหละที่เพิ่นเน้นย้ำหนักหนาว่า คนป่วยเด้อ คนป่วย นอนฟังธรรม นอนภาวนา นอนจับลมหายใจ นอนฟังธรรม การยินฟังนี่เป็นเหตุให้เกิดปัญญา เข้าใจบ่ล่ะ ให้เห็นใจ ให้เข้าใจในความเป็นจริง มันสิว่างเอง นะ นั่นแหละ เขาเพิ่งได้อรหันตผลในขณะที่สิ้นใจ นี่พวกนี้ นี่อันดับสอง อานิสงส์ใหญ่ อันที่สาม ถึงขณะนั้นเนี่ย นี่ขยักไปที่สองที่สามไปละบัด ถ้าเขายังไม่ถึงอรหันตผลในขณะที่สิ้นชีวิต เขาเพิ่งเข้าสู่อนาคามี นั่น อนาคามีเด้ นั่นแล้ว ขนาดเฮาเลยเฮ็ดเล่นๆ โตๆ เต๋ๆ ไปนี่ คนทรงฌาน มื้อหนึ่งกูเฮ็ดจักคราวหนึ่ง เพียงขณะแค่ลัดข้อมือเดียวจั่งซี้ แต่ให้เฮ็ดซุมื้อเด้ เฮ็ดมื้อละวินาทีแหม หน่วงๆ ขึ้นวินาทีเดียวนี่แหม รู้ลมหายใจเข้าปุ๊บ ตัวนี้ก็นึบๆ ขึ้นจักวินาทีหนึ่งก็เอาละนี่ พระพุทธเจ้าบอกว่า แม้เพียงชั่วขณะลัดข้อมือ เราก็กล่าวว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน แม้นเขาจะเสียชีวิตหรือตายลงด้วยความมีสติที่หลงลืมไปมั่ง คนทั้งหลายเราเนี่ยย่อมเข้าสู่ภพพรหมเด้ เฮาสิเฮ็ดเอาหน่อยปานนั้นบ่ เนาะ ก็สิขี้คร้านคักปานนั้นบ่ ก็ให้มันหลายกว่านั้นนั่นแหละเว้ย จะขี้คร้านหลายก็ไปตายซะ เนาะ บ่ต้องเฮ็ดดอก เฮาก็เฮ็ดให้มันหลายกว่านั้นแหน่ สืบต่อมันหลายกว่านั้นแหน่ แล้วจั่งว่ามันมีอานิสงส์มาก จั่งว่าอยากให้ทุกคนไปฝึกไปเฮ็ดเอา บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผได้เด้แนวนี้ มีแต่เฮ็ดเอาเองเด้อ กินข้าวอิ่มแทนกันบ่ได้ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน รสแห่งธรรมนี่ บ่อาจสามารถเอาให้กันได้ รสแห่งธรรม ความสีวิไล หรืออาการปีติ ความรู้สึกต่างๆ ที่มันเกิดนี่ มันไปเว้าให้เขาฟังจั่งใดก็ซ่าง แต่ผู้นั้นบ่เป็นเองก็บ่เข้าถึงรสแห่งธรรม รสแห่งที่มันเป็น นั่นเอิ้นว่าความสีวิไล หรือรสแห่งธรรม บ่อาจสามารถที่เอาให้กันได้ บ่แม่นคำเข้า บ่แม่นเงิน แต่เป็นอาหารยังว่าเอาให้กันได้อยู่ อันนี้บ่แม่นเลย คนละอย่าง เป็นหยังคือเน้นย้ำแต่แนวหมู่นี้ เอาตัวมันอานิสงส์มาก อานิสงส์ใหญ่ นะ แต่ว่าทุกคนสามารถเข้าได้ทั้งเบิดนั่นแหละ นิพพานก็อยู่ในที่ตัวเอง เวลาใดขณะใด เฮาหยุดคิดนึกปรุงแต่ง เวลานั้นขณะนั้นแหละมันเป็น อยากว่าล่ะ มันมีอยู่หน้า คนที่เคยเป็น แต่ว่าบ่รู้จักว่ามันคือหยัง เพราะว่ามันบ่เคย มันบ่แม่นของชิน ถ้าเว้าพื้นกันนี่ชินคัก ถ้าเว้าพื้นเล่นนุ่งๆ นิ่งๆ อันนั้นอันนี้ โอ้ย เข้านี่แหละ ว่าแต่เห็นกันเว้าโลด แนวอันบ่เป็นตาสะแตก แนวสิไปเกิดพวกนี้ คุณหอนอยู่คุณ รู้จักว่าล่ะ จั่งซั่นแหละ นั่นแหละสิไปเกิดเป็นแนวหอ นอยู่ เอาอยู่บ่ บ่เอา เขาว่าเด้ บ่เอา กูหังเห็นเฮ็ดซุมื้อ ว่าแต่มาเห็นกันจุกจิกจุกจิกเขา นั่นอันนี้โลด จักแม่นอีหยัง มันแต่ศูนย์คือหยังนี่ กูสาบมันไปเป็นหมาซะบ่ บ่แม่นว่า เป็นตาฝึกเอา ฝึกเอาเด้อ ไผก็ดี เฮ็ดคือจั่งเฮา ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายโลด ชีวิตคนแต่ละคนอยู่นี่มีแต่พอตายเบิดแล้วล่ะ แล้วเบิ่งผู้ใดก็มีเตะเสะเบิดแล้ว เฒ่าต้วมยวมเบิดแล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ ผ่านชีวิตมามากแล้ว ฮู้จักอันใดควรถิ่ม ฮู้จักอันใดควรเอาอยู่ดอกเว้ย อันใดพอถิ่มก็ถิ่มนั่นน่ะ อันนั้น ว่าแต่ละคนไปฝึกเอา ผู้ใดบ่ทันเป็นก็ไปฝึกให้มันเป็น วางไปซะก่อน ความรู้ความจำเก่าๆ ความรู้จริงกับความรู้จำมันต่างกันคือหยังนี่ มันคือคนหันหลังให้กันนี่หนึ่งเด้ เมื่อมันเฮ็ดเป็นแล้ว มันจั่งสิเข้าถึงกันเอง มันจั่งสิประมวลเป็นเนื้อเดียวกันได้ เพิ่นเว้าวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาเป็นปฐมฌาน อ๋อ เป็นแบบนี้นี่ ตัวเองเฮ็ดเป็นแล้วก็ อ๋อ คืออันนี้นี่เอง ขุททกาปีติเป็นแบบนี้นี่เอง ผรณาปีติเป็นแบบนี้นี่เอง อุพเพงคาปีติเป็นแบบนี้นี่เอง ปีติห้าอย่างเป็นแบบนี้นี่เอง นี่ โอ้ นี่เข้ากับตำราเด้บัดนี้ ปั๊บ เป็นอันเดียวกัน บ่แยก แต่คนเฮ็ดเป็นแล้วนะ นั่นแหละ จั่งว่าให้ไปฝึกเอา มันสิบอกอาการถืกเบิดบัดนี้ นั่นคือความรู้จริงของเฮาเอง เพราะว่าเฮาสัมผัสเอาเอง จั่งซั่น อ่ะ สมาทาน